Degite anaimar. Emi anmar turtakkoe igi ebislege ambese turkuense tulegayaba, kuakuagua. Anmar onoduet iduar, anmar kannar takkoe kuensakse ambese. Kuensak, nabir bilebali kuen. Bo, nabir bilebali bokua. Ba, bakke. Attar, nabir bilebali attale. Nerkua, kuile, babak, bakkebak. Ambe. Turtakkoe anaimar. Emiskindi anmar takkoe igi bilege 11 tulegayaba. Bilege ambe kakka kuen. Anmar 11 biegala, anmar sumar saoedo 10 más 1. 10 naidi ambe, más naidi kakka, 1 naidi kuen. Bela bilesundo ambe kakka kuen. Anmar bait taibaloena. Bemar wisi igi 15 bilege tulegayaba? Ise takkar saina. Anmar bat wisit igi 10 bilege. Anmar bat wisbalit igi suma bilege. Kep anmar wisbalit igi 5 bilege. Taimalo. Ambe kakka attar. Taisamala, 10 más 5, 15. Emiskindi anmar taibaloena baigan. Para formar los números entre el 11 y el 19, se suma al 10 las unidades entre el 1 y 9. Ambe kakka kuen. Ambe kakka bo. Ambe kakka ba. Ambe kakka bakke. Ambe kakka attar. Ambe kakka nerkua. Ambe kakka kuile. Ambe kakka babak. Ambe kakka bakkebak. Turkuen, nabir bilebali tulakuen. Nuet anaimar, we video taisamala. Bai ito echemalo anaimar.